Kwei, James-Isaac Ottawa nit icinikason, ota secondaire 5 nit ici pitikan, conseil étudiant nit apin, président ka icinikatek. Kina wec ni ciama impliqué dedans, je m'implique dans plusieurs choses. Tout comme, premièrement, dans le conseil étudiant nit apin, conseil d'établissement de l'école secondaire, kirika ciama Commission des étudiants du Canada nit apin, ciama comité ano kirika, en tout cas avec le réseau kiskinohamakewin. Ora ta ka wacan, korente ka wacan, ota sa kaie ciama ki takon kaie aiamihewin ciama ni matisiwinik, tu sais, je fais des soirées de prière, ciama Jeunesse catholique spirit. Ni ki micta witcihikon, ate ke ciama ni ki tene brangi witcihikon na time henik, ciama e nehiromo namika aiamihaniwok nete, ciama ka pe witamoban, mocak kekat tous les mardis soirs, ciama e nehiromo aiamihaian, aiamihe mikiwamik nte ici aiamiha, matci nte ciama. Matci mia mekwatc. Krasen kokominawak kitci witcihikowak kirika. Sosaka soka tik mek nehiromowapan. Tik nikamowapan. Pekon sokone ni micta witcihikon kitci préserver totaman ma langue. Ni ki micta witcihikon sa radio kirika ka otamiroian, deux ans kirika deux étés ni ki otamiron. Ni ki micta witcihikon nete ka ici otamiroian, kitci aka sa kitci kipitinaman nehiromowin, nehirowisian. Kitci miro sket naman sa ias kaie aiamian kaie ta ka pe nehiromoian. E witaman tato pisimw mekwata, tato isko, tato pipon, kitci wawitaman tan e icikicikak. Justement, tekaci ni ki witcihikon ciama, ça m'a beaucoup aidé à la radio. Kista ne mes études ni toten ciama, mocak sa ni ki iten e wi kice okimawian Canada, ciama premier ministre du Canada e wi itotiskeian eckwa. Mosora ta ciama ni ka pontan e kiskinohamasoian pekon, ote e ici matcaian sciences politiques ciama, vers la science politique, ote e icaian. Oskat pekon ciama ni ka kipitinen ka itotaman anotc mekwata. Pekon sa ni ka witcihian sot swarik mi iteriten. E ici Atikamekw Nehirowisiiekw. Enko sa ka pe witaman, kicterimitisonaniwok kaskina. Ota ciama e pe cok kotenaminak, krason ekote otenak. E ici kicteritakosiiekw. Ni mirweriten sa e ki icinakok ka pe nta witamowak. Merci.